E korohu'a, ko te 'ati i te tātou makupuna. ¿He aha te hā'aura'a o ta'a vānaŋa? Noho-noho nō ho'i koe ka u'i. 'Ina he ŋā poki o te hora nei, vānaŋa rapa nui haka 'ou pē me'e rō mu'a 'ā. He aŋi 'ā ta'a kī. ¿'O ai te hape? O tātou, o tātou mau 'ā te hape, o te rapa nui, ta'e haka 'ite i te tātou re'o ki te ŋā poki. ¿He aha ia? Ki tō'oku mana'u, e ai rō 'ā te tētahi matu'a e ri'a-ri'a rō 'ā mo vānaŋa i te re'o rapa nui ki te ŋā poki. E ai rō 'ā te matu'a, 'ina he haŋa 'o ta'e 'ite te rāua ŋā poki i te 'īŋoa i te vānaŋa tire. 'E ki tō'oku mana'u tako'a, e ai rō 'ā te nu'u he hupe-hupe mau 'ā. Ta'a kī, ¿he aha te matu'a ta'e vānaŋa nei i te vānaŋa rapa nui ki tā'au ŋā poki? Ko tū me'e kī atu ena e au. 'Āhani e haŋa rō 'ā ki a ia mau 'ā, 'e pē he rapa nui, ko vānaŋa 'ā ki tā'ana ŋā poki i te vānaŋa rapa nui, 'e ko vānaŋa 'ā ki tō'ona makupuna hai re'o rapa nui tako'a. Parauti'a ta'a vānaŋa. Te tupu.